Nyuvai mũtongoi, ekai ũnyuva kyama. Ĩla mũũnyuva mũndũ wa Chap Chap, mũsindi ũla ũkũtũthekeea etawa William Samoei Ruto. Nake nĩmũtavye mũndũ ũsu wĩtawa William Samoei Ruto e kĩmutha kĩtaonekana, na mũno mũno kwa Akamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, sivitalĩ wa Kitui Referral Hospital nĩwaendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ kumana na namba nene ya awau ala maendee kũvika sivitalĩnĩ ũsu kũmantha ũiiti, ũndũ ũla ũlasimĩthya awau kauta kũkoma kĩtandanĩ kĩmwe. Ũndũ wĩ o vo, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyaweta kana maũndũ nĩmekwaĩla nũndũ ilovia sya kwĩana nimĩnĩte kũvathwa sya kũminũkĩĩlya waki wa sivitalĩ wa amwaitũ na syana, kana mother and child. Ovisa mũnene sivitalĩnĩ ũũ, Doctor Benson Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla kana kĩĩ nĩkĩendee kũsianw'a nakyo o ĩseso ya kũthanthangya sivitalĩ yĩendeeye. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Sivitalĩ wa Kitui Referral nĩũendee na kũkũsĩwa wingĩ wa awau kĩla mũthenya, kĩndũ kĩla kĩũtuma awau mbee wa elĩ matũmĩa kĩtanda kĩmwe. Avisa mũnene mũvĩanĩ wa ũiiti nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ, Doctor Benson Musyoka, nĩwaweta kana sivitalĩ ũũ ndwĩsa kũmalea awau ala meũvika nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ, ona kwĩthĩwa ũtonyi wa kũkwata itanda sya awau asu onthe ũtevo. Since the financial year 2021-2022, we've seen an increase in our workload in Kitui County Referral Hospital from 209, sorry, 257,000 to 409 in the financial year 2024-2025. That's like double the workload. By that I mean the people we used to see in this hospital has doubled between 2022 and 2025. Musyoka nĩwaweta kana ũthũkũmi wa sivitalĩ ũũ nĩwothotheete vanene namba nene ya awau kwongeleka kĩla mũthenya. Musyoka nĩwaweta kana kwongeleka kwa awau kumanĩte sivitalĩ ũũ kwĩthĩa ũkiita awau ma kũkoma na ma kwĩnũka kwĩsĩla kĩnandũ kana kadi ya ũiiti ya SHA, ĩla aweta kana nĩyothotheete namba nene ya awau kwongeleka kĩla mũthenya nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ. That could be attributed to two major reasons. One of the reasons is that with the improvement of healthcare services, we've seen more patients trusting our health services, and therefore we are having more patients coming to seek treatment from our hospital, and our main hospital is Kitui County Referral Hospital. Additionally, you all know the issues surrounding SHA. SHA is good for the patient, but then there are delays when it comes to reimbursing those claims. When the hospitals do their claims, we've seen delays in SHA reimbursements. That has also happened for the private hospitals as well as our government hospitals. So we have some private hospitals who are not accepting SHA, and as a result, our people have to come and seek healthcare from our public hospitals. Kitui County Referral Hospital being our main hospital in Kitui for the public, we've seen an increase in the number of patients coming. Now, as a compassionate facility, we cannot send away patients and tell them our beds are full. So in some circumstances, we are forced to have two patients share a bed. Musyoka nĩwaweta kana mũvĩa wa ũiiti nũmanthie ũsũngĩo wa awau kwĩthĩa mĩtũmĩanĩ ya kĩtanda nĩwathela, vala aweta kana mbanjeti nĩmakwatie ya kũminũkĩlya matanĩtĩ ya kĩũmũnthĩ ya Mother and Child Block ĩla ĩ nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ, no kana kũola namba nene ya awau ĩla ĩkũvika sivitalĩnĩ ũũ, vala aweta kana matanĩtĩ ĩĩ nzaũ ĩna ũtonyi wa kũkwata itanda mbee wa 250, na iweta kana matanĩtĩ ĩkethĩa ĩtonya kũola namba nene ya awau ĩla ĩkũtũmĩanĩa itanda nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ. But how are we going to then solve that issue? This financial year we've budgeted for the completion of the mother child health block. Most of them might have seen it on the side of the other side of the road. And that facility has a bed capacity of 276. So with an additional 276 beds in this hospital, surely we will not have patients sharing a bed. So we are very optimistic, and the governor has done a lot in the Ministry of Health, and we really thank him, and we are committed to ensuring that our people get the best of services. Thank you. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana MCA wa Ndalani Francis Kitaka na mũnyanyae wa Matuu Judas Mbilindawa nĩmatuvwa nĩ ikundi ya Dominion Mission Theological University kwa ũtongoi mũseo nduanĩ. Maineena ĩtina wa kũkwata mĩthĩnzĩo ĩno, atongoi aa nĩmakũlya asyai manenge mwanya wa mbee kĩsomo kya syana syoo kwa kũĩkĩĩthya kana iinaaĩwa nĩ kĩndũ o na kĩmwe, na ĩngĩ mailika nthĩnĩ wa kĩsomo kya andũ aima. Ĩngĩ nĩmakũlya atongoi mose ũtongoi woo ta wĩto wa kũthũkũma Ngai na wa kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Ben Mũsaũ na maũvoo. Mheshimiwa Doctor Francis Kyalo Kitaka wa ward ya Ndalani na Mheshimiwa Doctor Judas Mbilindawa wa ward ya Matuu kauntinĩ ya Masakũ nĩmatuvwa nĩ kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Dominion Mission Theological University nĩ kwondũ wa ũthũkũmi woo mũseo kũla kwĩ mwene nthĩ. Kwĩ mũthenya wa ũmũnthĩ, University wa DMTU nũnĩrecognizeie kwa public service nũndũ wa ũthũkũmi ũla nĩthĩĩtwe ndithũkũma andũ. Na ndyasya ti ũndũ mũnini, nĩtũngĩa Ngai mũvea. Award yao nĩ sukulu ĩtawa DMT, kana Dominion Mission Theological University, based in Ghana. Na yĩna, nĩ university recognized in different countries. In fact, yĩna nthĩ karibu 20. Kwoou nĩ global university. Nendaa nasye kana inanĩ wa Ngai ũmũnthĩ nĩnanewa degree ya doctor nũndũ wa na mũmĩta wa public leadership. Na nenda kwasya kana ũsu nĩ ũtonyi wa Ngai, na again, nĩ ũtonyi wa mwananchi ũla wangũnĩie kula, nũndũ teka ndaangũnĩa kula ũtongoi ũsu, no kwĩmbwa ũtoneka. Doctor Judas Mbilindawa nĩwamathuthya asyai kũsomethya syana syoo, na ĩngĩ o namo kwosa ĩvuso ya kũendeea na kũsoma mate kũsisya myaka yoo. Nendaa ũkũlya asyai nĩ kenda ma invest mũno kĩsomonĩ. Let us invest mostly kĩsomonĩ, nũndũ kĩtawa kĩkwenda mwene. Mũndũ kĩla wasoma ndesa ũvenwa nĩ mũndũ, ndesa ũvamĩwa nĩ ing'ei ikamũvena, nĩ kyake. Lakini no ũnenge kana kĩtheka na gaka taũnĩ, kana ũkanenga mũtoka akavalũka ũke, lakini kĩsomo nĩkĩkwenda mwene. Kwoou tu invest mũno kĩsomonĩ. Na andũ ala aima, mũndũ ũtakwona degree, go back to school. Kĩsomo kya mĩisye laisi, ona ũsoma wĩ mũima. Vai sukulu, ũka enroll, ũkasoma, we nũenda ikala kĩlasinĩ ũkekala, emba nũenda ikala. Ũkokaa weekend, ve mĩtaa distance learning, kana online learning, na andũ onthe maisoma. Nĩ sure tũke kũu, wĩthĩa andũ ala maangiũyaa mate na information, wĩthĩa yu nĩmambĩĩa kũangiũa mena information. Doctor Kyalo Kitaka nĩwamakũlya atongoi asakũe kwosa myanya ĩno manengetwe ya ũthũkũma ene nthĩ ta wĩto wa kũmũthũkũma Ngai, o ĩngĩ o vamwe na kũkiita mathayũ. Na ngĩthuthya andũ, nasya atĩĩ, ithyĩ ta atongoi, ĩla twanewa mwanya wa ũthũkũma, twĩyumye na twose mwanya ũsu na kũũtũmĩa nesa, nĩ kenda wĩthĩe ĩla tĩendee na ũthũkũma mwene nthĩ, twĩthe twĩsĩ tũendee na ũthũkũma Ngai. Nĩkũlya Ngai nĩ kenda aendee na ũnenga vinya na ũtonyi na ngoo nene na ngoo yĩna vinya na ngoo nthanthau, nĩ kenda ngavikĩĩe kwĩtha ndonya ũthũkũma andũ. Nĩkwĩthĩwa maishanĩ makwa kuma ĩla nambĩĩie ũthũkũmi, o na ndanamba ũtw'ĩka mheshimiwa, na ndanamba ũsakũa, nĩnĩthĩĩtwe nosete ĩvuso o ya ũvikĩla andũ na kũkiita mathayũ ma andũ ala angĩ. Ũu nĩasya tie Ngai mbee nthĩnĩ wa ũthũkũmi, na tũitw'ĩka servants, nĩ kenda Ngai ĩvindanĩ ya mwĩso etũkĩlya. O ĩngĩ aya elĩ nĩmatũngĩa akũni ma kula mũvea nĩ kwondũ wa kũmaĩkĩĩa na ũthũkũmi. Nthĩnĩ wa ndigilii ĩla nanewa mũthenya ũyũ ũmũnthĩ nũndũ wa public service, nyie nĩngwenda kũmahakikishia kana nĩngwĩyumya na nĩngũendeea na kũmathũkũma mĩvĩanĩ kĩlĩonĩ kĩla manengete, na tũivoya Ngai nĩ kenda Ngai aendee na ũtũkĩlya. Nĩkwĩthĩwa yu nĩ ĩndĩ mwambĩĩo, syĩndũ nene ikooka na syĩndũ nzeo ikooka, na tũendee andũ onthe ũseo, nĩ kenda nake Ngai akavikĩĩa o na kũtũlilikana. Lakini ndwaũnewa that opportunity nũndũ wa andũ ma Matuu, nenda namo nĩmatũngĩe mũvea vyũ nũndũ wa kũmbosa nĩũngame kĩlĩonĩ kyoo, na ndimaasua nesa. Yu nĩnanewa degree ĩngĩ ya doctor. Na ũu nĩ kwasya kana we are advancing. Na ũndũ tũũthũkũmaa syĩndũ, we are going to change way of doing things. We are going to do it better than ũndũ tũũkũnaa maũndũ. Nũndũ ĩta empower na knowledge na ta empower na kĩla kĩendekaa nĩ kenda mũndũ asave andũ make. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ kuma Ngai, Kyuso, Mwingĩ ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee kũmantha aki ya itheka syoo ĩtina wa kambuni ũmwe wa kũthya simiti kĩsionĩ kĩĩ kũendeea na kũtũmĩa itheka sya ene nthĩ ũvathũkanu na mawĩtĩkĩlano moo. Maineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Ngai, ene nthĩ aa measya kana ĩtina wa koti kũũngamya ũthũkũmi wa kambuni ũũ kĩthekanĩ kya ene nthĩ, ũthũkũmi woo no ũendeeye, na vala amwe mekwasya kana itheka syoo syosetwe vate wĩw'ano. Nĩmasya kana mĩtaũ ĩla yĩnzĩtwe nĩ kambuni ũũ ithekanĩ syoo yĩendee na kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ wa mbanga na mowau. Mayathana kũsikata kambuni ũyũ ethĩwa ndwĩtĩkĩlana kwĩkala nthĩ na ene nthĩ kũmina mathĩna aya. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Ngai, ene nzĩ aa nĩmasya kana kwa ĩlungu yĩasa methĩĩtwe mainyamaw'a nĩ kambuni ũũ wa kũthĩa simiti, na vala amwe ma ene nzĩ mekwasya kana itheka syoo syosiwe nĩ kambuni ũũ vate makwatĩanĩo o na amwe. Agreement, nye ndieka agreement na Mwindi, lakini nethie kũtithya ndakika ya mwisho kĩtheka kyakwa nethie kyalikie kwa Mwindi, na ndina mũndũ ũla ũsainĩte kana ĩkĩlikĩte kwa Mwindi. Yu nye nĩ mwathĩrĩke mũno, namba wa nyeka kyakwa kyaĩ vu 10 na kĩndũ, nathi nakyĩthĩa kyĩ kwa Mwindi, na kwakwa nye ndina vandũ twasainania na Mwindi. Yu kũu yu nĩyo kĩndũ kĩla navekitwe nĩkyo zaidi. O na ĩtina wa amwe moo kũsikata kambuni ũũ na mwĩao wa koti kwasya kana kambuni ũũ ũũngamie ũthũkũmi ithekanĩ syoo, ene nzĩ aa measya ũthũkũmi no ũendee ithekanĩ ii. Wĩna nzĩ ĩna ĩkwani yĩ kotinĩ, na nzĩ ĩsu ĩ kotinĩ ve na order yumĩtw'e ĩkũrestrict kana ĩkũsiĩa ũthũkũmi w'onthe wa kambuni ĩsu ĩtwa Simba Cement, ambayo nĩ ĩla kũendeesya mpaka kĩla ĩkwani yu kĩthukĩĩswa na kĩamũe. Yu ĩthĩ igekatĩ no iamũa. Lakini kambuni ĩsu no ĩendee na maũndũ mayo ma kwĩkata, ma kũthũkũmĩa vau, nũndũ ona nĩnasiĩie tũnegi tũtonya kũvanda. Nĩsiĩĩte kwoyu nũndũ wa mũtao ũsu mekĩte vau masiĩa, na vala andũ manakĩla macoka makekĩa mathanzu. Na isitoshe, wio mũndũ ũla ũnegi vau navĩvaswa. Su avĩvaswa. Nĩmanacokie mathi mathasya mathanzu piũ, nĩ kenda andũ mekekata kwenda kwĩkaa vandũ ĩngĩ. Ĩngĩ, ene nzĩ aa nĩmasya kana kambuni ũũ nĩwĩnzĩte mĩtao mĩthekanĩ syoo, kĩndũ kĩla kĩkwĩkĩa mũisyonĩ mathayũ moo, o tondũ mekũelesya. Nĩkĩangalĩ kya andũ ala maaffectiwe mata ta kĩma. Nĩkwĩsa kwĩthĩa kĩla mũsingi ũnambĩĩe kũka kwĩnzwa, amwe maitũ tũnenziwe mũsingi kĩndũ 5 meters kuma nyũmba ila tũkomaa. Na ũkwĩsa kwĩthĩa mũsingi ũsu nĩ mũsingi mũliku vyũ, mũsingi wa vuti ta 6 wa mũno ũliku. Na twalasimĩka wese kwĩthĩa ona mawĩanĩ tũyendaa nũndũ twĩ na syana nini, tũitia vu nũndũ wa mũsingi ũsu. Na ũkwĩsa kwĩthĩa yu ĩlasimĩka netha nĩ wĩanĩ ũthi na twana kana ũtinde vu mũsyĩ. Kwoou kwona kwĩna andũ maingĩ tũĩtie wĩa nũndũ wa kwĩsa kwĩthĩa ona tũithi ivalũanĩ. No tũtindie vu mũsyĩ nũndũ wa mũisyo wa mũsingi ũsu. Na kĩla ũndũ ũsu wethĩiwe nĩtwamanthie mũũngamĩi ũla wongamĩte ũ wĩa ũsu ũendee. Na kĩla twatraie kana twatatie kũneenany'a nake, kana wĩse kwĩthĩa nĩtwakũlany'a nata tũtonya ũtetheka. Matwĩie kana Mwindi enzĩte mũsingi kwake. Kwoou ve ũndũ twaĩle complain nũndũ wa kwĩtha Mwindi enzĩte mũsingi kwake. O ĩla mwĩsĩ oyu nĩ ĩvinda ya mbuanĩ, mũsingi ũsu nĩwĩsianĩtye kĩw'ũ. Na vala wĩsianĩtye kĩw'ũ twĩkoma 5 meters kuma mũsinginĩ. Kwoou kĩw'ũ kĩu kĩetie tũmuu twingĩ vyũ, nĩkĩetie ona mpaka mowau mĩsyĩnĩ. Na yu twĩkũlasya, ĩndũ ingĩ tũtonya kũtetheka. Ene nzĩ aa ĩngĩ nĩmongela na kwasya kana ona ĩtina wa kwĩthĩwa kambuni ũũ wĩthĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ kwa ĩlungu ya myaka mbingĩ, vaĩ myanya ya mawĩa ene nzĩ makwataa kumana na wĩa wa kambuni ũũ. Ũla twĩ na thĩna naw'o nĩ kwĩthĩa investor nĩwambĩlĩlisye kwaka mũtambo, ndaneta community ya Ngai makekala nzĩ, na andũ ma Ngai mathi kũkũlya wĩa nĩmavatiwe kũandĩkwa. Andũ ala maũthũkũma vu maumĩte kaunti ya Makueni, ona ti kũũ kũkuvĩ. Na ithyĩ twĩ na mavundi, twĩ na andũ matonya ũthũkũma wĩa wa moko, twĩ na iveti itonya ũtava kĩw'ũ, twĩ na iveti itonya kũta kĩthangathĩ, lakini andũ asu monthe mayũnengwa mwanya. Kĩtuminĩ kĩĩ, ene nzĩ aa nĩmasya kana ethĩwa kambuni ũũ wa kũthĩa simiti ndwĩtĩkĩla kwĩkala nzĩ na ene nzĩ ma kĩsio kĩĩ kya Ngai na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe vo kwa ĩlungu ya mĩthenya 14, nĩmeũthi kotinĩ kũsikata kambuni ũũ nĩ kana kũkwata aki yoo. Kwoou ithyĩ nĩtũkũlya company kana investor Nguru wĩthĩwe nĩwetĩkĩla kwĩkala nzĩ na andũ ma Ngai. Na mũthenyanĩ wa ũsũo, ithyĩ ta community nĩtwosete ĩtambya ya kũthi kotinĩ. Ethĩa within matukũ 14 Nguru ndetĩkĩla kwĩkala nzĩ na liaison committee asolve problems sya andũ ma Ngai, kwa ũndũ wa ũu, ithyĩ andũ ma Ngai twĩ mwamba. Nĩtũkwĩa investor Nguru alea kũka akomane na andũ ma Ngai, wĩa ũla wendee Ngai nĩtũũũngamya after 14 days. Kwoou andũ ma Ngai manewe aki, na nĩtũkũlya atongoi maitũ ala twanyuvie wĩthĩe nĩmatũkwata kw'oko ũndũnĩ ũũ. Andũ ma Ngai makwate aki na environmental impact assessment ĩkwĩkwa. Ngĩripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma Ngai, Kyuso, Mwingĩ ya ĩũlũ, kaundĩnĩ ya Kĩtui, Hosea Kĩmanzi. Nĩ mũvea mũndũ Hosea Kĩmanzi nũndũ wa kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twĩsyoka na ĩkũlyo yitũ, ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kumaala na kwambĩĩa kwĩkũnĩa maleve nza wa Ũkamba, nũkwona yu tũkosa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027? Kyambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ waĩtye kana ĩ Kalonzo nĩ ĩvinda yake, vai ũngĩ, ĩtwa Ben Ndue. Mũtongoi TV nĩ mũtongoi patũ kuma ngalĩkonĩ sya Kahawa Sukari, easya kĩla vandũ andũ measya Kalonzo tosha. Kũu Mount Kenya no Kalonzo, vai ngw'o ũngĩ tũkosa kwakya vasongwe ũu vasongetwe. Ve mũndũ ũkwasya Felix, eĩtwa Felix the Mwanzas from Pipeline, easya kana that's right, twatha yelilika bila tisho, kĩĩ nĩ kya Kalonzo, no more. Okay. Akasya kana maisha itaenda chini, no more taxing. Okay. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV nĩ Amos Kithome, easya Kalonzo yu ena mwanya mũnene wa kwosa ũsumbĩ nũndũ kĩla mũndũ easya Kalonzo nowe ũtonya ũkomboa nthĩ ya Kenya kuma mawomoni. Mũndũ ũngĩ akasya Mũtongoi TV, Kalonzo yu nĩ tua, kĩvĩla nĩ choko choko na Kalonzo. Okay, yaitwa Josephat Ngwambu kuma ngalĩkonĩ sya Kĩtui. Mũtongoi TV akosa ũtongoi, na ĩndĩ wa mũthya akasya nĩ vaati Masai nĩ asya aye, na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu menyu. Twende tũthi ũmũũnĩ na tũisyokethya. Lilikana kũtũsũngĩa ĩkũlyo yitũ nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlya ĩla nĩ Mũtongoi TV ngalĩkonĩ ya Facebook na Mũtongoi TV stroke FM ngalĩkonĩ ya YouTube. Nĩtũsyokethetye, ndũkai vaasa. Kuma ĩvinda ya kwambatya kĩvevelo kyaambatwa nĩ Mũtongoi Kĩsoi Mũnyao myaka ya naku, ĩvinda yĩngĩ ya mbaĩ ya kwambatya kĩvevelo tũthi nginya ũsumbĩnĩ nĩvikie. Andũ ma Mũmbũnĩ North, ĩla yĩ Ũkamba wa Masaku, oyu kwa wasya ũmwe nĩmawetie kana kura sya kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ North menenge Anthony Kĩsoi. Yes, Anthony Kĩsoi wa kyama kya Wiper. Nĩngũkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa Mũmbũnĩ North, kĩvĩla kĩu Wiper Patriotic Front ĩkaema ũkyosa, yu na Gachagua na Natembeya na Matiang'i na aũme ala angĩ masya yu Kalonzo ĩvwe ĩmwe kĩvĩla kya ward. Na wenda ũtw'ĩka president wa Kenya. Kura kwa Anthony Kĩsoi nĩ kura ya kũnenge mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa na kwonany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩana kwa ĩana yĩ ungu wa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi waitũ wa kyama kya Wiper, na Akamba onthe nĩmeyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ. Mbaĩ itũ, andũ ma Mũkamba, andũ ma Mũmbũnĩ North, mũsakũe mũndũ ũkũelewa kĩla Kenya yĩendee, na mũndũ ũtonya support syana sitũ, na tũũngame katĩkatĩ nũndũ wa asyai maitũ. Kura kwa Anthony Kĩsoi wa Wiper nĩ kura kwa mbaĩ ya Mũkamba. Mbaitũ, kamwene ketawa kaketeka, na kaa nĩ kaitũ. Tũnenge mwana witũ Kĩsoi. Nũndũ nye ũyũ, matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mũmbũnĩ, we nwasemba na ũndili vaa, vatisemba na ũndili vaa. Na namũtuma, ona ngamwĩta ngamũtuma mala 10. We no anoe. Anthony Kĩsoi, mũyũmbe ũla ũkĩte MCA Mũmbũnĩ North kwa kyama kya Wiper. Wiper Patriotic Front, komboa Kenya. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Ndũkũtendeka na ũiiti mwaĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo kĩũsũĩte ũtũĩka ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kaũntinĩ ya Masaku. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna mbasi sya kwĩana kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masaku. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Gavana Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku kya Mbeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sipitalĩ. Wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ma mĩũnda ya Mũka Mũkũũ Farmers Cooperative Society, kũũ ya Matungulu, nĩmaleana na ũtongoi ũla wĩ vo, vala mawetwa wĩthĩĩtwe ũte na umĩlu ĩũlũ wa ũnengani wa mĩũnda mayĩsikwata yĩendee kũthoow'a kana kũkomboethw'a ũte na wendi woo. Maineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Kĩtũlũnĩ, nĩmaweta ve na ũlũsani mwingĩ nzamanĩ ĩsu, na mayĩsa kwĩtĩkĩla andũ avũthũ meyũne na mali yoo vala maumbũla mwainĩ ũkĩte nĩmethĩwa maisakũa nzama ĩngĩ nzaũ, ĩla yĩ na mwolooto mũseo wa kũmasũvĩĩa mĩũnda yoo ĩla makwatĩte myaka ya tene. Boni Mũtisya na maũvoo. Amemba aya maelesya kana vai na ũthei kana umĩlu mwĩanu ĩũlũ wa ũnengani wa mĩũnda yoo, na kwĩthĩwa mamĩkwatie ĩvindanĩ ya tene, ve ala mamĩkwatĩte ũvathũkany'o na mĩtalatala yoo, na ala matũmĩlaa syĩkalonĩ syoo nĩmo manengetwe mĩũnda. Kũũ andũ ala me kũũ tĩtwĩsĩ, na aingĩ ala matw'ĩngĩtwe memba mataendaa ũmbanonĩ, lakini nĩmatw'ĩlwe mĩũnda yitũ. Kĩu nĩkyo kĩũtwĩw'ĩthya woo, twaĩle ũnengwa mĩũnda yitũ kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, nũndũ nĩtwauie mũũnda witũ. Kwoou nĩ thongwe yaĩ twona andũ matũĩte vo, syana sitũ ti syo itũĩte. Tũkonaa mũndũ aĩmĩte mũũnda mũnene kwĩ ithyĩ, na ithyĩ twĩ na, nithyĩ twauie mũũnda, na mũndũ ayuma Kitui, ayuma Masii, ayũka ũtwĩwa mũũnda mũnene vaya, ũyĩthaĩthĩa ithyĩ tũi na mũũnda. Kĩla kĩũtwĩie woo nĩkyo kĩu. Ithyĩ tũkanengwa kĩla itũ na nzama ĩla ĩvo. Kekaĩa tũtilangĩile mũũnda witũ ĩkathela. Twĩtha na thĩna nayo. Mĩũnda yitũ yĩendee na ũtewa tũsyaĩĩsye. Na mĩũnda yitũ yĩtewa na kĩndũ kĩtwa duplication of shares. Share ĩmwe yĩ na mũũnda wayo ĩkokĩlw'a yĩ nthei, ĩkekĩwa mũũnda ũngĩ. Na mũndũ ũsu aitewa kĩtheka. Andũ ala me vaa ũsĩ nĩmeũtema mavia. Onthe me na title. Na title ila me nasyo, vai mũndũ wĩ na share. Manaumisye mĩũnda va? Angĩ meweta na kũkosa mavalũa ma itheka nĩkũmavĩngĩsĩte kũkwata mĩũnda kana itheka syoo. Na kĩĩ kũmaetee thĩna mũnene amwe mate na ũkwati wa kũkwata mavalũa aya ma itheka. Ithyĩ twaĩtwe mĩũnda ĩla mĩkũũ, ila twathatĩlĩtwe 1982, 85, nĩyo yĩkwosa title. Na twaĩva 6000 tũkwate title. Ala makwatie title nĩ ala anini, ala aingĩ mayakwata title kũkũvika ũmũnthĩ. Na kuma vu Central tũyaanewa mwanya wa kũikosa title. Lakini wĩkĩlilwe ithyĩ ũkaenda ũkewa Central nĩwaĩle ũiosa title Masakũ. Nĩnĩendaa nzamanĩ na ndyaĩwa ũvĩtũkĩthĩtw'e wa kũikosa title. Kĩla kĩngĩ, mĩũnda yitũ yĩkĩlilwe wa nũndũ nĩyatiiwe ĩte mĩtilange ĩkathela. Mũndũ ekĩlya aenda ovisinĩ atewa mũũnda, akewa athi Masakũ aende akose mũũnda ũsu kyaũ? Title. Ĩ, wĩ mũndũ nĩ mũmemba wa Mũka Mũkũũ. Kwoou tũkaendeea na ũvenwa na kwĩnda tũtaĩsonewa title. Mũũnda ndwaĩle ũnenganwe title ũtialĩtye balances. Twamie ũtilangĩlwa mũũnda ũkathela nĩkĩ tũkewa twose title ya mĩũnda yitũ? Yu nĩtũkũũmĩĩla vuvu. Nĩ vo mbee kwenda umya nzama ĩno. Nĩasya nĩnaĩ na plot Kyũlũ. Na nzama nĩyookie yasikatwa nĩ mũmemba ateetwe plot. Na atewa atwaa ĩkoani, plot yakwa Kyũlũ ooka anewa. Anewa plot ĩsu newa nye ndi thĩna. Kwoou aka makw'ĩwa na ũme. Nĩmakĩie ũvenwa syĩndũ mana. Na neew'a woo na nenda nĩ ũmwe wa kũatĩĩa. Nĩasya ĩkoani yu ya DCI naĩ vo. Naĩ vo kũtwaa nũndũ wa kũvenwa. Nĩasya naĩ na kasendro kangĩ kaĩ vaa, o nako nĩnaveniwe, ndyaanewa. Kwoou nĩĩw'a mũyo nzama ĩvĩndũĩtwe ĩkekĩwa ĩngĩ. Na nĩ kenda andũ ala maĩtye syĩndũ syoo makatũngĩwa. Na nĩasya nzama ĩla yĩ vo, tĩyĩvoya nayo yalika, yĩthe yĩ transparent na kĩla mũndũ akwate kĩndũ kyake, akwate kwa ũw'o. Ũla ũtakwata akwate, na kĩla kĩ vo tĩtw'ĩlwe kĩthele, na nĩ kenda tĩendee. Yu nĩ. Mawetete kana maisetĩkana na ũtongoi ũla ũngamĩte ngwatanĩo yoo kana nzama ĩla ĩmatongoesye, nginya ĩla vakethĩwa na ũthei kana ũmũlũvĩlĩkano kana ũsakũani woo nĩ mwei ũũ ũkĩte. Nĩmũũlea, nĩmwĩtĩkĩla tũvetange nzama ĩno tũkwate waki witũ. Ya kelĩ, ve mĩũnda yĩ vaa Kasioni. Yatilangilwe nĩ Popo, nĩ Kasonga. Yatilangwa mĩũnda nesa, kĩla mũndũ anewa mũũnda ũla wake. Twĩmina mĩthenya yĩana ũna ĩla mĩũnda yatw'ĩkĩka na savea nĩwavĩtisye. Ve savea ũtilangaa mũũnda ate na scale. Na mũndũ ũtonya ũtw'ĩkĩka na mũũnda wa ngania nĩ mũnene ũka ũtilwe nĩ kana vekĩwe mũndũ ũngĩ ũsu atana mĩũnda yĩtilangilwe. Ĩsu ti ĩvĩtyo. Na twĩve namba kendi mamemba. Nĩ kana tũtwĩwe akĩla yitũ. Mũũnda witũ wĩsa ũthela twĩkw'o. Anau ala matũũie makwie. Na itũ tũke tũkw'e. Yu takwa nĩ na myaka 70, na syana syakwa ndi kĩndũ nĩsĩ, na neteelete na nĩ na andũ. Kwoou makesa ũya kĩ? Na nĩendee, na nona ila eka 6. Kwoou ndienda tũtwĩwe. Nĩ kana syana ii sitũ syone mwanya. Yasya, ithyĩ kĩlelo kitũ kĩla twĩ nakyo na twenda ũvetanga nzama ĩno ĩ Mũka Mũkũũ. Nũndũ wa ũtũtea mĩũnda yitũ, twaĩle ũtha twatilangĩtwe mĩũnda yitũ ĩkathela. Na vala twĩw'ĩa woo nĩ tweteelete twĩse ũtw'ĩlwa mavianĩ, twĩĩw'a ĩmate. Na mapatia tũkomboethye, maikomboethya, na mailea ũtũnenge mbesa. Kwoou ithyĩ thĩna witũ nĩ kwenda tũsakũe nzama ĩngĩ, tũatĩanĩe na mĩũnda yitũ, tũtw'ĩlwe mĩũnda ĩla yitũ, na aki ũla wĩanĩe. Nũndũ twaũie twĩ mamemba 2616. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nye nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tuma ngalĩkonĩ sya Kangundo twelekele kũya Trans Nzoia, vala mũnene wa maminista Musalia Mudavadi wamũtũma ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya eyũmbanĩsye kũsindwa ũsakũani wa 2027. Ayasya no imwana nini na aka nini ala me UDA matonya kũmũnenga kĩvĩla nũndũ wa mbesa syake. Aineena na ene nthĩ kũye Navagara kĩlĩonĩ mbunge kya Malava, Mudavadi easya Natembeya etw'ĩkĩthĩtye ta mũĩ na kwĩkathĩĩa mũno, aikũlya ene nthĩ mamũthũmũsye Natembeya nĩ kana atw'ĩke mũtumĩa wa kĩsio ndũanĩ yoo. Meshack David nũkũtũelesya. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũneenanĩsya maũndũ ma kĩ-mbaĩ Navagara sub-kaũndĩnĩ ya Malava, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwamũtavya ngavana wa kaũndi ya Trans Nzoia George Natembeya kana ve na amũika meyumĩtye kũmũnenge ũsindani ũsakũaninĩ wa 2027. Ayasya kana Natembeya ethĩĩtwe ayona e mũjanja mũno, eimũtavya kana kĩĩ nĩkyo kĩkamwĩnũkya ũsakũaninĩ wa 2027. Tukifika 2027, sisi tuna vijana tayari watasimama gavana Trans Nzoia. Mimi nakuambia, Natembeya, utatembea tu Trans Nzoia. Tutakupangia. Kwa sababu pia sisi ni wanasiasa. Usifikiri ati unazunguka hapa. We shall have candidates. Watakuzungusha na watakung'oa. Mudavadi nĩwamakũlya ene nthĩ ma kaũndi ya Trans Nzoia kũmwĩnũkya Natembeya ũsakũaninĩ wa 2027 nĩ kana amanye kwĩthukĩĩsya wasya wa atumĩa na mbaĩ. Ayasya kana we akũnaa siasa sya mow'o na ti kwĩthĩwa kana ndesĩ siasa. We are politicians. Mtu asifikiri kwa sababu Musalia anaongea kidiplomasia ati hajui siasa. My friend, nimeshinda, nimepoteza, nimeamuka, ninatembea. Mũnene ũũ wa maminista ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ ũla waĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nzĩnĩ Fred Matiang'i nũndũ wa kũkosoa silikalĩ, ayasya kana rekodi syake syĩ na makũlyo, na Akenya mayoolwa nĩ syĩko sya ũsĩ wa Yala. Interior, mwingine alikuwa wapi? Walikuwa wapi? Wanazurura hapa Malava. Sisi tunataka tuambie wakina Matiang'i na wengine, wewe wakati ulikuwa mkubwa wa Interior, bado kuna maswali tunangoja. Miili 500 zilipatikana huko kwa Yala, wewe ukiwa waziri wa Interior. Wakenya bado wanangoja maswali hayo yajibiwe vizuri. Tueleze kabisa nini ilifanyika. Aiweta ĩla waĩ ũtongoinĩ, Matiang'i nĩwalile kũnengane sub-county ilĩ, ĩla ya Malava South na Malava North, ila ikwatĩkanie ũtongoinĩ wa President William Ruto. Aimakũlya ene nthĩ ma Malava kũmũkwata mbau President William Ruto kũvikĩĩa amine term syake ilĩ. Yeye akiwa waziri wa Interior, mlikuwa mnataka muwe na locations mpya. Mlikuwa mnataka muwe na divisions mpya. Ni serikali gani imepeana hizo locations na divisions? Ni ya Ruto ama ni ile ilikuwa ya Matiang'i? Sasa yeye alikuwa hapo huo muda mrefu wote, lakini Interior sasa ikiongozwa na wafanyikazi ama wale wameteuliwa na Ruto ndio wamepeana new provincial units ambazo mlikuwa mnataka, administrative units mlikuwa mnataka hapa. Mudavadi ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ ma Mulembe kwĩka kwosa maũndũ laisi, nũndũ mbaĩ ila ingĩ syĩthĩĩtwe iivanga maũndũ ma siasa ũtukũ na mũthenya. Msifikiri watu wanalala kisiasa bana. Mashemeji wetu hapa Nyanza wa ODM wanalenga, nyinyi mkilala watatafuta mpaka wasukume wapate huyo deputy president. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtwa Meshack Nzei wa David. Deputy County Commissioner wa Kibwezi Paul Wanyonyi nĩwakũlya asyai makomye syana syoo maũndũnĩ ma kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Aineena yĩla watongoesye ĩseso ya kũvanda mĩtĩ Ndetanĩ, Kĩkũmbũlyũ North, Wanyonyi nĩwonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nĩ ũleelu ũla wĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa nthĩnĩ wa ũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko katĩkatĩ wa amũika. Aikathĩĩe ĩkundi yĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na yĩla yambĩĩisye ĩseso ya kũtũngĩĩa mawĩthyũlũlũko yĩkwatĩanĩĩte na ndũa. Nyambura Kamau nake ũla ũtongoesye ĩkundi yĩĩ ĩsesonĩ yĩĩ ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko nĩwaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nũkũĩkĩĩthya mainakũnĩka kumana na ũvĩndũku wa nzeve. Aikũlya ene nthĩ o namo masũvĩe mawĩthyũlũlũko maikanangwe nĩ indo. Watoto wetu hawa wanapokaa nyumbani wakati huu, wacha tuwashirikishe kwa kitu ambacho pia tunafanya katika hii miradi, kupata sustainability ama kuhakikisha ya kwamba itaendelea baada ya sisi. Tumeambiwa Utooni pengine wanaweza kutoka, hatujasema wanatoka, lakini wanaweza kutoka. Miradi lazima iendelee, na sisi nasi ambao tuko umri ambao tunaona ya kwamba pia tutatoka, tuwaachie watu ambao pia wataendeleza, kwa sababu tukipanda huu mti pengine sio katika kizazi hiki tutafaidika, lakini tunafaidisha vizazi vijavyo. Kwa hivyo watoto wetu wanapokuwa katika holidays, wazazi, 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 hata kama amemaliza form 4, we hukufika form 4, huyo bado ni mtoto wako, si ndio? Si ati amekuwa na akili kukuliko we, miaka yenye umeishi uko na maarifa zaidi. Washauri vizuri, wacha tushirikiane, na kama inawezekana, tumekuwa tukiongea na CEO na ndugu yangu Muhindi tukisema ya kwamba lazima pia watoto wetu tuanze kuwafundisha kilimo sio kazi chafu, lakini kilimo ndicho kinafanya wanakaa kwa meza wanakula, na kilimo pia ni mapato na kitawasaidia. Tukifanya hii kazi, tumejua baada ya miaka 5 hapa itakuwa forest, ama sio hivyo wananchi? Itakuwa forest kwa sababu tunataka kurestore ile mazingira iliharibika. Sisi wote tumekuwa affected na climate change, na ndio maana mnaona mvua haiko vile iko, ndio maana mnaona kuna mmomonyoko wa udongo, ndio mnaona tunapata mazao ya chini sana kwa sababu ya climate change. Kwa hivyo vile tunajaribu kufanya hapa, tunajaribu kurestore ili tukipanda hizi miti tuone kama tutarudi zile enzi zetu za kitambo, ndio wale watoto wetu wakute tumetayarisha mazingira. Silikalĩ nĩĩvathĩtye silingi milioni 100 nthĩnĩ wa budget ya maũtĩĩo nĩ kana kwĩnza ithima 10 kauntinĩ ya Taita Taveta nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyakwatĩkana kya kũtũmĩwa nĩ andũ, indo, vamwe na ũng'ithya wa mĩũnda. Aineena kavindanĩ kala kũvithũa wĩnzi wa ndovoi kũtũmĩa sola kũũye Machungani Chala, Taita, mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa isio ila mbũmũ Kello Harsama nĩwasya kana ithima ii syĩthĩwa syĩ ũtethyo na ũunĩko kwĩ ene nthĩ ala manyamaĩtw'e nĩ mũo wa kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa. The two boreholes have yielded very good amount of water to support domestic consumption, to support livestock and even to support irrigation agriculture around this area. Where we are, at the Machungani borehole, the yield of this borehole is 18,000 liters per hour. This is enough for the local people here to water their livestock and also to use for domestic consumption and also widely irrigate more than 50 acres of land around this place. The borehole here has a capacity of supporting more than 20,000 heads of cattle and more than 10,000 goats, which can comfortably be watered around here. Miradi hii miwili ni katika ile miradi ambayo ilikuwa ni priority projects under drought mitigation project mwaka huu. Mradi huu venye umetimia, utafaidisha zaidi ya familia 5,000 ambazo zilikuwa zina shida sana ya maji, ya matumizi ya nyumbani na mifugo, na vile vile kunyunyizia mashamba yao. Tumepunguza miendo ya kwenda kutafuta maji mtoni, kilomita 7. Kwenda na kurudi, jamii hii imekuwa ikitembea kilomita 14. Sasa hivi wana maji karibu na manyumba zao na wamefaidika na mradi huu. Yeah, these projects, kando na kusaidia wananchi wa maeneo haya ya Taita Taveta, pia tumeweza kujenga the animal troughs alongside of it. Inasaidia the domestic animals that are around here. Na zaidi ya hapo, tumeona tayari wameanza small holder agricultural schemes tayari, na inasaidia katika upandishaji wa chakula, especially mahindi, katika maeneo haya. Twendete ũthyũmũonĩ, ĩndĩ no ũseo tũkosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube na ngalĩkonĩ ya 23915. Ĩkũlyo ĩla tũkũlĩtye nĩ ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kumala na kwambĩĩa kwĩkũnĩa maleve nza wa Ũkamba. Nũkwona yu tũkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya YouTube, ve mũndũ kwĩtwa Wambua Jose 7926, Jacob Vundi, 3D na Robert Mwendo. Asu onthe maĩsĩte Kalonzo tosha. David Mwambua 110 aĩtye Kalonzo no we. Titus Konzi, ũsumbĩ nĩ witũ ũyu Akamba. Robert Mwendo K4L nake aĩtye nĩ sawa mũtongoi. Nao ngalĩkonĩ ya 23915 ve mũndũ aĩtye Kalonzo ena mũsamo wa w'o Kenya yonthe vate ngũĩ. Anaungwa mkono kila upande kote nchini. Ũsu nĩ Mumina kuma ngalĩkonĩ sya Wote. Ũngĩ akasya Kalonzo aeke Ruto amine tamu ose ũsumbĩ laisi. Nĩ Luko kuma ngalĩkonĩ sya Kathiani. Mũtongoi TV, Kalonzo nũkwosa kĩvĩla mũtĩsya kĩanginĩ. Mũtongoi TV, woni wakwa kumala kwa Kalonzo nĩwonie nĩtũtonya kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ wa Kenya, eĩtwa Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ akasya hapana upinzani, venya kũsumbĩka. Okay. Silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyeevangie tene 2027 kwosa ũsumbĩ. Nĩ Geoffrey Sika kuma Mũlango ngalĩkonĩ sya Kitui. Kalonzo azunguke Kenya yote. Nĩ Evans Mutinda kuma Masaku na ĩndĩ wa mũthya asya, okay, Mũtongoi TV nĩasya Kalonzo eyoveka vyũ kũlĩ na akĩtũma kũthyũlũlũka, o, ayĩtũma kũthyũlũlũka kĩla vandũ Kenya, no ĩndĩ wambĩĩie kũnyaunya. Etwa Nzioka Patrick, Kauti, Kathiani sub-county, na ĩndĩ wa mũthya asya, vai nzika no twosie. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 2 sitilikĩte ndatĩka 19, twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Kuma ĩvinda ya kwambatya kĩvevelo kyaambatw'a nĩ mũtongoi Kisoi Munyao myaka ya nakũu, ĩvinda yĩngĩ ya mbaĩ ya kwambatya kĩvevelo tũthi nginya ũsumbĩnĩ nĩvikie. Andũ ma Momboni North, ĩla yĩ Ũkamba wa Masaku, oyu kwa wasya ũmwe nĩmawetie kana kura sya kĩvĩla kya MCA Momboni North menenge Anthony Kisoi. Yes, Anthony Kisoi wa kyama kya Wiper. Nĩngũkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa Momboni North, kĩvĩla kĩu Wiper Patriotic Front ĩkaema ũkyosa, io na Gachagua na Natembeya na Matiang'i na aũme ala angĩ masya yu Kalonzo ĩvwe ĩmwe kĩvĩla kya ward. Na wenda ũtw'ĩka president wa Kenya. Kura kwa Anthony Kisoi nĩ kura ya kũnenge mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa na kwonany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩana kwa ĩana yĩ ungu wa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi waitũ wa kyama kya Wiper, na Akamba onthe nĩmeyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ. Mbaĩ itũ, andũ ma Mũkamba, andũ ma Mumbuni North, mũsakũe mũndũ ũkũelewa kĩla Kenya yĩendee, na mũndũ ũtonya ũsupport syana sitũ na tũũngame katĩkatĩ nũndũ wa asyai maitũ. Kura kwa Anthony Kisoi wa Wiper nĩ kura kwa mbaĩ ya Mũkamba. Mbaitũ, kamwene ketawa kaketeka, na kaa nĩ kaitũ. Tũnenge mwana witũ Kisoi nũndũ nye ũyũ matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mumbuni, we no asemba na ũndili vaa, vatisemba na ũndili vaa. Na namũtuma, ona ngamwĩta, ngamũtuma mala 10, we no anoe. Anthony Kisoi, mũyũmbe ũla ũkĩte MCA Mumbuni North kwa kyama kya Wiper, Wiper Patriotic Front, Komboa Kenya. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selikalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa mavombe ange, neenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833 kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtweleka na ũiiti mwaĩlu. We nũmantha sukulu mũseo, ũla ũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyuswĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩna mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando, syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna mbasi sya kwĩana kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩna ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740 776 531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December, na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasemba na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasemba na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisye inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwa ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makindu Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya tũambĩlĩlye maũvoonĩ. Nĩnaũnengelelya vala mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, waweta kana yu nĩwe ũkwatĩĩte ngalĩkonĩ ya ũlei na kwosa mwanya wa mũtũtia Raila Odinga kũkitĩa mavata ma ene nthĩ na kũmetaana na ũtongoi ũtaĩlĩte. Aineenea kauntinĩ ya Siaya kavindanĩ kala eatĩanĩte na imwe sya ndongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũmũkũnĩa maleve mũkitĩi wa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kya Ugunja, Engineer Orodi Odhiambo, nĩwaweta kana nĩũkũendeea na kũsukumĩĩsya mawalyũku maũndũnĩ meũkonia ũtongoi. Angelina Muse na maũvoo. Aneenea kauntinĩ ya Siaya kavindanĩ kala atianĩte na mũtongoi wa kyama kya DAP-K Eugene Wamalwa na seneta kauntinĩ ya Masaku Agnes Kavindu, Kalonzo nĩwaweta kana yu nĩwe ũtongoetye ngalĩko ya ũlei na kyeleelo kyake kĩnene nĩ kũkitĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu, watu, hii ni Siaya. Nyinyi Siaya muko always nambari moja kwa kutetea demokrasia yetu, na kwa sababu baba amelala, mimi ni baba mdogo. Mnanikubali? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Na kwa sababu baba ameenda, na Kalonzo huyo alikuwa anasimama na baba, na baba alikuwa ameahidi ya kwamba atasimama na Kalonzo. Sasa na nyinyi mshike Kalonzo mkono, 2027 mumuweke kwa kiti. Mtafanya hivyo jamani? Kalonzo nĩwaweta kana nũkũendeea kũsukumĩĩsya moalyũku na ala manokitĩa me na mũtũtia Raila Odinga, vala waweta kana yu nĩwe wosie mwanya wa mũtũtia Raila Odinga wa kũendeea kũkitĩa nthĩ ya Kenya. Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Watoto walikuwa wanalia, "Baba, baba, baba." Nitawashikilia. Hakuna, Ruto hatawaua nikiwa hai. Na Kanaani tunaenda. Wangapi wanasema Kanaani tunaenda? Nataka nithibitishe na wangapi nitapigia Engineer Orodi kura tena. Hey, huyu jamaa bwana ni rafiki wa baba bwana. Sawa sawa? Yeye alisimama na baba akitafuta urais. Kwa miaka 15, Kalonzo amesimama na baba. Wakiibia baba kura, Kalonzo amesimama na baba. Hata 2022, Wiper, DAP, tulisimama na baba. Atongoi ala atianĩte namo nĩmakũlya ene nthĩ kũmũkwata mbau Kalonzo nĩ kana ũsakũanĩnĩ wa mwaka wa 2027 akosa kĩvĩla kya ũpresident na kũminũkya serikali ya Kenya Kwanza. Sisi tunataka kuunda serikali ambayo imeundwa katika mfumo wa sheria. Serikali ambayo itaheshimu vijana. Serikali ambayo haitakidnap watoto, haitaua watoto na itarekebisha uchumi. Kasongo ameharibu uchumi, hajaharibu uchumi? Ameua watoto, hajaua watoto? Mnataka turekebishe hayo? Harambee! Thank you. Thank you. Kavindanĩ kau, nake President William Ruto nĩwamakũlya atongoi ngalĩko ya ũlei kũtangaasa mũũngamo woo vamwe na agenda ila menasyo kwĩ ene nthĩ vandũ va kũtwaĩsya siasa sya kũvũthĩĩsya ũtongoi wake. Na nawauliza viongozi wale wengine wote, kila kiongozi, wewe kama uko na maono ya Kenya, tangazia sisi. Tuambie, wewe, Ruto amesema affordable housing inaendelea. Mambo ya market inasonga. Kuunganisha stima inaendelea. Barabara inaendelea. Walimu tumeajiri. Mambo ya afya tunaendelea. Yako wewe ni gani? Usimangamange tu hapa ukisema one term, Kasongo must go. Hiyo ni ujinga. Ngĩlivotia Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, mũka wa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Rachel Ruto, nĩwakũlya Akenya kwĩkũnĩa na mathaũ ma kũtwaa isululu. Aiweta mathaũ aya ta matetheeasya kwaĩlya ũima wa mwĩĩ wa ene nthĩ. O ĩngĩ, aiweta kana mathaũ aya ta matũmĩkaa kwaĩlya ũkwati wa ene nthĩ na kwaĩlya mathayũ moo. O ĩngĩ, nĩwakathĩĩe ũtwai wa isululu, aiweta kana ũtetheeasya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũĩkĩĩthya nĩmekala nesa. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ngũmbaũ ya ĩthaũ ya marathon Eliud Kipchoge nake nĩwakathĩĩa mathaũ aya aiweta ta maetaa ene nthĩ vamwe na kũtetheesya kũolanga mesilya kĩlĩkonĩ. Ĩkũlya ene nthĩ kwĩkũnĩa mathaũnĩ nĩ maũneeni ala matwaĩw'a nthĩnĩ wa mathaũ ma isululu ma Cedar Sports ala matwaĩw'a kauntinĩ ya Uasin Gishu. Nairobi, Mombasa, Rita. Hii mambo ya cycling ni mambo ambaye inatusaidia afya. It makes your health better. Na tungependa kuencourage Wakenya wote mahali kokote waliko, kama wangeweza kutafuta nafasi ya kucycle, ingekuwa vizuri sana. Lakini hii cycling, kama vile Mheshimiwa Janet ametuambia, kuna watu ambao wanapata fedha nyingi sana, sana, sana kwa ajili ya cycling. Kwa hivyo, ningependa kusihi Wakenya mahali kokote waliko waweze kufanya cycling, maana inasaidia afya. Mambo ya cycling pia inasaidia kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanafana. Kwa sababu ya ile jambo ya emissions, najua mambo, hizi mambo ingine ya transport natumia kama motorbikes na magari iko na emissions, lakini baiskeli haina emissions. Kwa hivyo inasaidia pia kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanafana na yanakaa vizuri. The sport can actually bring people together. I think these are the fruits of sport, because sport actually can bring freedom of association, and that's why we are associating here, and everybody will go home in a happy way. You know, they say when you are happy, then your days will be longer by 7 days. So I believe everybody who is here, you will get your extension by 7 days. Na mũthyanĩ kana mathaũ ma ligi nene ya Kenya ya FKF Premier League nĩmaendeea ũmũnthĩ. Gor Mahia mayandĩkĩthya ũsindi wa mbao 1 kwa vathei maithaũka na timu wa Tusker, ĩthaũ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Kasarani. Ĩtina wa